জিজ্ঞাসিল কহ মুনিবর, কোন পাপে করিলেন ধর্ম নৃপবর। আজি স্বর্গর ইয়ারিহান বৈশম্পায়ন মুনিদেবে, জন্মেজয় মহারাজা আংকরের তা, রাজাগিরি মর পূর্বসুতা, কিসাদে পাপ ফল মাঝে। আজন্ম তপস্বী জিতেন্দ্রিয় সত্যবাদী, দান ধর্মে মতি সদা, পাতকে বিবাদী। আজি যত নিয়ম এতা হাবি লমকরেসেগো, দান ধর্ম কিতা আসে এতা হাবি, এতা হাবি লমকরেসেগোর পাপ ফার কিয়া ইলতা বুলিয়া আজি যেবাকা জন্মেজয় রাং আংকরলো এবাকা। তাহার হইল পাপ কেমন প্রকারে, বিস্তারিয়া মুনিবর কহিবে আমারে। তা থকিয়া হে মুনিদেব, হাবি পরিপূর্ণ ইসে মানু অগোর কিসাদে পাপ ফার ইলতা বিস্তার করে মোরে বুঝিয়া মাতেদে বুলিয়া আজি যেবাকা জন্মেজয় মহারাজায় মুনিদেবরাং যেবাকা মাতলো এবাকা। মুনি বলে জন্মেজয় শুন সাবধানে, যুধিষ্ঠিরে পাপ হইল যাহার কারণে। আজি মুনিদেবে মাতের, জন্মেজয় মহারাজা, রাজাগিরি হুন হুন। যুধিষ্ঠির মহারাজার পাপহান কিসাদে সাদে ইল অহান ইয়ারিহান দেউ হুন বুলিয়া আজি মাতের তা। ভারত সমরে যবে হইল মহারণ, পার্থের সারথি হইলেন নারায়ণ। আজি জন্মেজয় মহারাজা, যুধিষ্ঠির মহারাজার পাপহান ইয়ারিহান দের তা হুন রাজাগিরি। ও মইত্যে যেবাকা আসিলা এবাকা, কুরুক্ষেত্র যুদ্ধ লাগেসিলা এবাকা। আজি ভগবান শ্রীকৃষ্ণ নিজে আজি অর্জুনর সারথি ইয়া যেবাকা যুদ্ধ করেসিলা, ও সব বুলিয়া আজি এই ইয়ারি দিয়া আনের তা। মারিলেন বহু সৈন্য উপায় করিয়া, ভীষ্ম বীরে মারিলেন শিখণ্ডী রাখিয়া। আজি কুরুক্ষেত্র যুদ্ধ অহার মাঝে ভীমে হাবিরে বারো মারলো, কুরুক্ষেত্র শিখণ্ডী যেবা আসে এরে আজি বারো মারলো, আসে, না, কইয়া আজি এই ইয়ারিহান দের তা। অনেক প্রকারে দ্রোণ না হয় বিনাশ, দেখিয়া উপায় করিলেন শ্রীনিবাস। আজি কুরুক্ষেত্র যুদ্ধ অহার মাঝে ভগবান শ্রীকৃষ্ণ নিজে তা পঞ্চ পাণ্ডবর পক্ষে আজি কাম করলো। এসাদে করে ইয়ারি আজি দিয়া আনের তা। অশ্বত্থামা হত শব্দ হইল সংগ্রামে, শুনি চমৎকার লাগে দ্রোণের অন্তরে। আজি দ্রোণাচার্য লগে কুরুক্ষেত্র যুদ্ধ দেনা, গুরুত্ব দেনা লাগেসিল এবাকা। দ্রোণাচার্য গুরুদেবর যে গুণা কোনো মধ্যে নেই। আজি ভগবান শ্রীকৃষ্ণ আজি কৌশল করিয়া মাতলোতা এই যুধিষ্ঠির মহারাজারে। রাজাগিরি, এহান না মাতিয়া নারতেই, মাতানি লাগতই বুলিয়া আজি যুধিষ্ঠির মহারাজারে ভগবান শ্রীকৃষ্ণ নিজে যেবাকা মাতলো এবাকা। অশ্বত্থামা হত হরি কহেন সমরে, সত্য মিথ্যা জিজ্ঞাসিল রাজা যুধিষ্ঠিরে। আজি দ্রোণাচার্য গুরুদেবর পুতক অশ্বত্থামা মরিল নেই নেই, সত্য মতা আংকরেরতা আজি, আজি দ্রোণাচার্য গুরুদেব ওই যুধিষ্ঠির মহারাজা বিশ্বাস করের না, যুধিষ্ঠির মহারাজা মিছা না মাততই না বুলিয়া, ঔ কারণে আজি যুধিষ্ঠির মহারাজা, হুত্তুমে মরিলতা বুলিয়া এবাকা যুধিষ্ঠির মহারাজারাং আংকরলো এবাকা। দ্রোণবাক্য শুনিয়া চিন্তিত নৃপমণি, কিরূপে কহিব আমি এ অসত্য বাণী। আজি যুধিষ্ঠির মহারাজ মাতেরতা, মি মিছা কথাহান মি কিসাদে মাততু, মানু মোরে বিশ্বাস করের এবাকা, ঘর সবিয়ার মাঝে মি মিছা কথাহান মি কিয়া কিসাদে মাততুতা বুলিয়া যুধিষ্ঠির মহারাজ যেবাকা মাতলো এবাকা। কৃষ্ণ বলিলেন, রাজা, না বলিলে নয়, মিথ্যা না কহিলে দ্রোণ নাহি হয় ক্ষয়। এ মিছা কথাহান যদি দ্রোণাচার্য গুরুদেবরে না মাততারা, দ্রোণাচার্য গুরুদেব জিঙুরানির কোনো শক্তি নেই পঞ্চ পাণ্ডবরতা। আজি নিশ্চয় মাতানি লাগতই বুলিয়া আজি ভগবান শ্রীকৃষ্ণ নিজে যুধিষ্ঠির মহারাজ আনতে এবাকা মাতলো এবাকা। মিথ্যা বাক্যে যদি ভয় কর নৃপবর, ইতি গজ তার পরে বল লঘু স্বর। বিশ্বাসর মাঝে ডরেইলেতে কৌশল আহান তেহান। ইতি গজ বুলিয়া আগো আছিলগো, আর ভীমে বারো মারাছিল আনতে। ইতি গজ হত মরিল আনতে হায়হান, কিন্তু ওতে আত্তি ঔহান লঘু স্বরে মাতিস। মায়া না আসলে মাতে, বাকি লঘু স্বরে মাতে বুলিয়া যেবাকা যুধিষ্ঠির মহারাজারে বুঝিল আরো। সংকটে পড়িয়া রাজা না কহিলে নয়, ডাকিয়া দ্রোণেরে বলিলেন মহাশয়। আজি যুধিষ্ঠির মহারাজা মহাবিপদে পড়লিয়া, না মাতিয়াও নারের, ভগবান শ্রীকৃষ্ণ যে মাতবার আনতে। আজি হায়হান গুরুদেব, অশ্বত্থামা মরিল হায়হান, কিন্তু লঘু স্বরে গিয়া, ঔগো আত্তিগ বুলিয়া আজি লঘু স্বরে গিয়া মাতলো এ সমির মাঝে। অশ্বত্থামা হত শুনি ধর্মের বদনে, দ্রোণাচার্য পুত্রশোকে প্রাণ দিল রণে। আজি দ্রোণাচার্য গুরুদেব, পুতক অশ্বত্থামা মরিল বুলিয়া মাতলা আনতে, মি করতু যুদ্ধ আর মি করিয়া কিতা করতু? মি কার জন্য করলো দ্রোণাচার্য গুরুদেব আজি। মোর পুতক মরি জাগার মাঝে মি যুদ্ধ করিয়া মি কিতা করতু বুলিয়া আজি দ্রোণাচার্য গুরুদেব কার জন্য ভাবি পরিত্যাগ করে বেলা বেললো।